राम राम सा। बैसाख रे महीने आपने मैं बैसाख में कथा सुणाऊं। तो बैसाख रे महीने, बैसाख तो अपने नावणो ही नावणो, अने आ बांदरी वाली कहाणी तो रोजाना ही हुणनी। तो बैसाख रे महीने अदितवार, दीतवार आवे, तो वो सूरज भगवान रो दिन आवे। तो सूरज भगवान री आ दिन आवे, तो एक दिन अपन ने काई करणो के उण दिन आक हींचणो, आकड़ा में पाणी घालणो और उठे दो छोटी छोटी दो रोटी बणाई अन उठे भोग लगावणो और वा कथा सुणनी, वो अपन ने करणो बहुत ही जरूरी है। जण आ कहाणी, आ उण अदितवार दिन आ कहाणी हुणनी बहुत जरूरी है। अबे मैं आपने आ कथा हुणाऊं, आप ध्यान लगाई ने हुणजो। एक नगरी रे मायने एक राजा रेवे, तो उणे दो राणी रेवे। दो राणी रेवे, तो राजा साहब काई करे के शिकार खेलने जावे, और वे दो राणी है जको, एक तो राणी है जको बंदी बणायोड़ी राखे, अने एक राणी विने घर री मालकिन राखे के आ म्हारे असली मालकिन है, आ तो म्हारे बंदी बणायोड़ी छे, रेवे जेड़ो धंधो कर और होटा है बंदा है एड़ो धंधो कर, विने एड़ी राखे। तो वा काई करियो के भाई बैसाख नावती, वेगी उठती नी, नाना पड़ा करती ने, काम करती ने, काज करती ने, वा विनो पीपल हींच लेती ने, बड़लो हींच लेती ने, वा विनो नेम धर्म खंडित नी करती। तो बीच में अदितवार आयगो, अदितवार आयो, सूरज भगवान रो दिन आयो। तो वा की के आज है जको म्हारे जाऊं जको आज मैं आकड़ा में, आक में पाणी घालियो, अने मैं उठे भोग लगाय ने आऊं, उठे मैं कथा हुण ने आऊं। दौड़ी दौड़ी गी, जको जाय ने कलश लेगी, सामग्री हैंग लेगी, आक ने पूज दियो बढ़िया, पूज पूजाई ने उणे गोडा रे मायने पाणी घाल दियो, अने दीया बत्ती कर दिया ने वा उठे बैठ ने कथा सुण ली। कथा सुण अने घरे आई, अने विने ठा पड़ियो, क्यूं के आई तो आ यूं री यूं हिनान हम्पाड़ा रोजाना ही करे, अने रोजाना ही आ बड़लो पीपल हींचे, अने आज आ कठे गी। ध्यान लगायो आ राणी, ध्यान लगायो के राजा साहब, उणे ठा पड़ियो के फलाणा फलाणा आक में पाणी घाल ने आई, उठे जाय ने कथा सुण ने आई। जणे कियो के राजा साहब, सांझ पड़ियो, राजा साहब घर आया। राजा साहब ने कियो के राजा साहब, के हाँ, आपां रे जितरा ही अठे नेड़ा नेड़ा आक है जका है बढ़ाय देणा आज। तो राजा साहब कियो के मैं काले करूं काम। ढूका जको राक्षसां ने कियो के भाई, के एक ही आकड़ा डाली नी रेवण देणी, सब बाढ़ देणी। ढूका जको सब बाढ़ दिया। अबे दूजो अदितवार पाछो आयो। अबे वा कठे जावे? तो काई करे, दूर जाणो पड़ियो, होदणो पड़ियो, क्यूंकि एक ही कठी आगी नेड़ी डाली नी दिखे, आज तो कुण ही बाढ़ दिया। बिने ठा कोनी के भाई राजा साहब रा ये राक्षस बाढ़िया। अबे वा ढूकी जको आगी गी, आगी गी तो एक डाली ऊभी, भाई एक उण डाली ने पूज, अने उण गोडा रे मायने दीया ई बत्ती ई सब कर दी, अने कथा सुण ली, अने घी ऊं चोपड़ियोड़ी दो रोटी, दो रोटी घी ऊं चोपड़ियोड़ी, अने उण आक रा गोडा रे में रख दी, अने पाणी हो जको एक छोटो यूं कर, अने वो पाणी उण मायने हींच दियो। हींच ने, पूज ने, कथा सुण सुणाय ने, आपरे पाछी हाथ जोड़ सूरज भगवान ने, अने पाछी घरे आई। घरे आई तो राजा साहब गया शिकार करने, शिकार करने गया तो यूं तो चढ़ी आंधी, सूरज भगवान रा हैंग काम, यूं तो चढ़ी आंधी, अने यूं चढ़ियो मेह। अमे हाथे दो राक्षस हाथे, वे आंधी रे मायने, क्यूं के अमे काई करूं, म्हारे तिरहां मरता रो कंठ हूके, अने भूखां मरता रो म्हारो हाथ निकले, अब मैं काई करूं? धर्म सा गया, के उठे जावे, के सूरज भगवान रो बणायोड़ो है, जको उण काई करे, छोटी तलाई रे जावे, तलाई रे जावे, उण तलाई रे मायने पाणी, वा हींच ने आई जको काच रे जेड़ो पाणी, काच रे जेड़ो पाणी जको राजा साहब तो कियो के, राक्षस कियो के नेड़ी दूर में कठी पाणी नी दिखे, बहुत चमके, आगे पाणी चमके। हालो विना आक री डाली कने, आक री डाली कने। डाली कने जावे जको उण डाली ने पूज्योड़ी फूटरी, पूजा पाठ सब करियोड़ा। अने उण तलाई रे मायने वो पाणी डालियो जको वो पाणी काच चमके ज्यूं चमके। उण पाणी ने पी लियो, अने हमें भूखां मरे। वे दो रोटी चोपड़ियोड़ी जको रोटी उठे चढ़ाई चूरमो, जको चूरमो तो चढ़ाय ने दो रोटी पड़ी। दो रोटी चोपड़ियोड़ी जको राजा साहब धाप ने रोटी खाई। अने पाणी पी लियो धापने। अमे राजा साहब रो तो उठे हीज जीव, क्योंके आ हेंग वा पूजा पाती वाहीज करे, अने वाहीज काजवे। वा मारे दूजोड़ी लुगाई है जो। अने आ है जको इने पाप वापरियो, इने जको पाप वापरियो जको आ हेंग आ सब आक बढ़ाया। अमे घरे जाय, अने राजा साहब, वा जको हूती, वा उनु रेवे जड़ धंधो करे। क्योंके वा तो भगवान रा आसरा माथे बैठी बस। वा कोई भोला मन री, जो भगवान ने याद करे बस, वायड़ा लेवे कोनी दिमाग में। अने उने दिमाग में आवे कोनी। क्योंके वा तो ईश्वर ने याद करे, कथा करे बीजी। कथा रे मांयने धुन लगाई राखे हर टाइम, भाई आज मने आ कथा हुणनी, आज मने आ कथा हुणनी, आज मने आ कथा हुणनी। मतलब भगवान ने याद करे बस। आया राजा साहब, राजा साहब आया, के वा हूती रेणो करने। राजा साहब आय ने कियो के, हूता क्यूं हो राणी? के जो करे के, मैं तो आज नी तो पीवण ने पाणी, अने घर रे मांयने घोर अंधार, अने थे हूता। के, आज आ अब कठे गी के, जको अमे आई के उने ठा पड़गी राजा साहब ने, कि आ तो आक पूजने, कियो नेड़ी डाली ये कोनी। कियो के तू तो पाप रो घड़ो, बिल्कुल पाप रो घड़ो, थारो कहणो मैं करियो के। जो मैं इतना नेड़ी दूर में आकड़ा है, तो जो मैं आक बढ़ाई दिया। रात आगी जाई, आज मारी जान आ बचाई। क्योंकि अठीने तो चढ़ियो मेह, अने अठीने चढ़ी आंधी, अने मैं तिरो मरतो बन रे मांयने, अने मारे हाथे दो रक्षक, जो मैं तो तिरो मरूं, भूखो मरूं, धके जावां, अने एक छोटी तलाई बणायोड़ी, उण मांयने पाणी घालियो, अने दो रोटी पड़ी। अमे वा मन रे मांयने विचार करे कि मैं आकड़ा री डाली पूज ने, जो पाणी तो मैं घाल ने, वो उठे कोई रियो की रचना दूजी रेगी। अब वा विचार में पड़गी लाण, वा तो विचार में पड़ी, अने इनो जीव जागो कि भाई मैं हेंग बढ़ाया। कियो राणी के, थे तो ऐजो कर मारे, थे मारे काम रा कोनी राणी के, आ मारे राणी है काम में। जो मारे घर में तो आईज रही, अने इने हीज मैं राखूं, अने थने ऐजो को मैं तो मारे नी चाहिए। एड़ी पापी री लुगाई, और धर्मी लुगाई ने मैं राखूं, पाप री लुगाई मारे नी चहीजे। हैं? ये तो सलाह थूं, कोई धर्म नी, कोई पुन नी, कोई लेण नी, कोई देण नी, कोई हकरी कोई बात करनी, विगत करनी, किण तरीका बोलणो, हीकणो, कीं नी हीक्या। अने नी थूं कोई बड़लो हींचे, कोई पीपल हींचे, कोई कीं हींचे, कोई भगवान रो बेगी उठ ने ना नम पाड़ा, थूं कीं नी करे। आज हूँ थूं मारे नी चाहिए। उने तो कांई कहियो कि देश निकालो दो। के वा लाण राणी है जो आडी फिरे, कियो के राजा साहब, आपरे हाथ आयोड़ी ने देश निकालो मती दो। आ तो ऊंची है ने मैं हूँ नीची। के नहीं के, आज ऊंची थूं अने नीची आ, अने मने तो जोईजे ज। अब यूं कर परन कियो के दुनिया रो पाप रो घड़ो कर दियो। हैं? दुनिया रो पाप रो घड़ो कर दियो, वो पाप मैं कदी उतारूं, मारे तो नी चहीजे। यूं कर परी, अने उने कांई करियो के उने तो कियो नी चहीजे, तो देश निकालो दे दियो। देश निकालो दे दियो, रण रा बन रा मांयने जाने छोड़ ने आयगा, छोड़ ने आया। तो राणी आपरो भगवान री टाइम बेगी उठे, बेगी उठ, अने हिनान अंपाड़ा करे, तो गंगा जल रो नीर ने, अने हिनान करे, पछे जावे, बड़लो हींचे, पीपल हींचे, तुलसा हींचे, अने भगवान री कथा करे, और कथा कर, अने वा वीनो काम करे, पछे वा वीनो काम करे, रसोई बीजी पछे करे, तो भगवान री कुदरत हूँ उने अन्न धन रा भंडार भरीजगा। अने भगवान उने, पीपल माता पूजे, तो 33 करोड़ देवता रो वासो है पीपल में नीचे, जको भगवान 33 करोड़ देवता वीने हाथे रेगा, जको अन्न धन री कोई कमी नी री। जो आ है, आ अदितवार री कथा, आ हुणनी बहुत ही जरूरी है। अने इण महीने ज आ आवे और बैसाख रे महीने ओ अदितवार री कथा हुणो, जण आ इण तरीका हूँ आप हुण लेणी, अन आ हुणनी बहुत जरूरी है। मारो वीडियो लाइक लागे, अच्छो लागे तो शेयर करनो, लाइक करनो और आगे भेजो। भाई, बेन, माता और बहनों हेंगी हुणजो, अने आ कथा हुणजो तो अधूरी मती हुणजो, पूरी हुणजो। राम।